Che ko Vera la che rery. Ha'e che ko'apegua, ko Ytumengua. Che Vera, ha'e che Mariano González. Ha'e che anase va'ekue lénto San Pablo. Anase, ko'ág̃a aiko ha'e che lugar-kue. Ko'ág̃a ja che lugar ka'aguy porã ko'ág̃a ja opáma. Ko'ág̃a soja-ty ko tumuan. Porque yma ramo ñande jaiko, pe Ñandejára ñanembo'y hague, jaiko porã jaiko. Ha ko'ág̃a ja ndaikatuvéima, porque ka'aguy voi michĩma. Upéicha. Ha entonces ha'e pe Ñandejára ñandéve ome'ẽ trabajo avei. Ha pe desierto-pe yma ñaime va'ekue. Mavave nañanerendúi, pe Ñandejára añoite ñanerendu va'ekue yma. Ha ko'ág̃a katu vecindad oĩ, ojeréva entre orendupa. Ha ñande upeichaháicha ñanembo'y va'ekue Ñandejára. Ha entonces ko'ág̃a katu ja ñande ha'o'ietéma voi, ndaikatuvéima ni sapy'ánte. Pe Ñandejára omba'apómaramo, pe ñande reko rayhúre ko ñañendu ratã voi. Ha ñanerendupátama pe opa rupigua vecindad ta ra'e. Ha che réra Paulina Núñez, peẽme amombe'u va'erã. Ha'e che rery katu Kerechu hína che. Ha upéicha rupi che ko'ápe, ko'ã mitãme ha'e che ichupekuéra, ore oñondiveguáramo hína, ore roñoenóiramo ore réra upéicha, ore rery rupi. Ha peẽme katu ndaikatúi py. Peẽme che réra mante amombe'úrõ upévare amombe'u ko'ág̃a Paulina Núñez che, ko'ápe ymaitégui asufríva ko'ã mitã renonderãme. Ha roikéva opy rupi, che ñembo'e reko rupi ha'ekuéra opu'ã hechãi Ñandejára rupive, orerechãi, mba'eve ndojeúi, pero che Ñandejára mba'e mombe'u rupi, péicha che ha'e ichupekuéra: ñapu'ã, ñanekyre'ỹ, ñamba'apo va'erã ñande, ikatu hag̃uáicha ñanerechãi. Ha'e oroñembo'emína upéicha avei, upéicha rupíma voi che ahechauka mba'éichapa mitã ambo'e, ko'ã mitã che remiarirõkuéra. Pono orerecharái ore rekógui, ore ñembo'égui, pono hecharái ko'ã mitã che ahechaukáva ichupekuéra ko'ápe, chépa mba'eichagua. Upéicha rupi che ko'ápe enterove che hermana, entre che hermanakuéra, che joapykuérape che réra ko'ápe chy. Nda'éi, ore chy ko omanóma, pero apyta ichupekuéra che ichy jey. Che rupive ha'ekuéra umíva oaprende, ja'eháicha pe kuñakaraína, oaprende ha'ekuéra jey ore reko. Ha pero upéva Ñandejára ome'ẽ rupi chéve poder, po'aka, che po'aka upévare, ajapo ko'ag̃aite peve mitãkuéra reve. Che réra profesor Adriano Centurión Núñez, presidente de Asociación Tekoa Joaju, Comunidad Indígena de Caazapá. Avei che rembiapo ha'e cacique háicha comunidad-pe como líder, ha avei director de la escuela indígena diferenciada, ha aguereko avei che rekoa héra ha'e Ytu, comunidad indígena Ava'i, Caazapá. Che rery ha'e Vera'i, mbya guarani háicha, porque ore roguereko parte cultura, siempre romombarete arã como indígena mbya guarani, ejemplo, ndaikatúiva roeja tapykuépe ore ñembo'e, ore ayvu, avei ore ñevanga reko, mba'éichapa ikatu kyrĩngue'i oñevanga. Ore karaia kuéry járami ikatu hag̃uáicha ñevanga rupive ogueraha tembiapo ha'e avei teko marãe'ỹ oje'eháicha. Upéichante avei ñande rekoa ha'e yvy mbyte. Ha upéichante avei roagradece abuelo, abuela orembo'e hague, como orembo'eha ha'ekuéra, abuelo háicha, sy térã abuela háicha. Ha avei ore ru opyguakuéra ha'e peteĩ oréve g̃uarã tuicha mba'éva. Che pembohasa. Lila, de cuaderno. Café, que podemos ir así. ¿Qué te parece, Yoko? Ya pasan de cuaderno. Ma, ¿cuál quiero que te voy? Ma, por ahí, ¿cuál? Oĩ ko purahéi kuaáva ñande apytépe. Oĩ heta karia'y, oĩ okuraiha. Mba'eichagua purahéi ñañandúta? Jonathan. Papel completado. Omano, mba'érepa omano, rei ojuka. A ver. Kururu. Opáma? Kururuete. Kururuete, seguro. Po. Ahí. Ñañepyrũ pues. Otro. Fernando por ahí. Fernando por ahí. ¿Cuál es? Entre. No está, ¿verdad? Ñañepyrũ. Parakáu ndaje omano, mba'érepa omano, hendy rei ojuka. Che reraite seguro kururu. Che reraite seguro kururu. Dale, perdemos. Vamos. Dale, tú ves. Mamo, sereindü María Ireo. Aa, para, semembreka. Oimeta ye kurusu apytépe, oguejy Tupã ra'y, ojapo fiesta vera. Pavẽ jajerojy, tekoa porandu, tekoa porandu, jevy'a, jevy'a. Pavẽ jajerojy, tekoa porandu, Rekoa, rekoa, porãmby, yavy'a, yavy'a. Mamo, che memby, maña'ỹre. Ah, che memby reka. Oime ndaje kurusu apytépe, oguejy Tupã ra'y, ojapo fiesta vera. Ha upéi katu mitãkuéra amboturi apépe, nda'éi ore rekógui che resaráigui. Ha'ekuéra oike escuélape, pépe oñembo'emi, pono ha'ekuéra osufri asýpe che rakykuerépe. Che ni ndaleéi, che ni ndaikuaái mba'éichapa jaike va'ekue escuélape, mba'e jajapo. Péro upeverã Ñandejára rupive ome'ẽ chéve che ñeñandu reko. Opáichamante romba'apo arã rokaru hag̃ua. Ko árape jaguereko, ñamoñe'ẽta upéicharõ. Ytu, 24 de febrero 2011, Escuela Diferenciada número 6521. Escuela diferenciada, ejemplo, jaguereko hag̃ua umi tembiapo ojoavýva paraguayo blanco reko ha indígena reko. Entonces, mokõi teko jaguereko, upévare he'ise ko'ápe diferenciada, ikatu hag̃uáicha, ajépa, ñambojoavy umi tembiapo ha teko jaguerekóvagui, ajépa. Mba'éicha ñambojoavýta? Ñande jaikuaa, ejemplo, juguete jaguereko, pelota ha'e pe juruakuéra oipurúva, ajépa. Ha ñande, mba'éicha ñambojoavýta? Manga. Mávapa ojapokuaa manga? Che. Che. Mávapa ougakuaa manga? Che. Mávapa opuraikuaa? Che. Entonces, ñane maestrokuéra, ñanembo'ehakuéra oúta ag̃aite ojapo ñandéve ñeporandu, ojapóta avei peẽme ta'anga rupi, mba'éichapa ikatu jajapokuaa tembiapo opaichagua ojejapóvagui mbo'ehaórupi. Ejemplo, ko'ápe jaguereko jajapo, jahechauka arã ta'anga. Ha'e, avati moõ ojejou? Kokue. Kokue. Mávapa ko'ẽrõ ohóta pikypói? Che. Mávapa ko'ẽrõ ojapóta manga? Che. Che. Mávapa ko'ẽrõ ojapóta hu'y? Che. Che. Mávapa ojapóta ko'ẽrõ pira'i mbo'aha? Che. Manga revillera ojapokuaáva oĩ. Che. Ore rojapokuaa manga. Ko'ág̃a omopu'ãta ojapo va'erã. Che, che areko voi. Jahechami. No, areko voi. Upéicharõ ñañomoirũmbaitéta ko'ág̃a. Ha'e otangaráta ijarýi rógape. Che otangaráta. Che otangaráta. Otangaráta. Che otangaráta. Uno, dos, tres, cuatro. Peẽpa peikuaa pari? Ha mba'égui ojejapo? Takuágui. Ha upéi mba'e ojepuru? Yvyra. Ha upéi? Ysypo. Ysypo. Ha upéi? Mba'e ojepuru omano hag̃ua pira? Timbo. Bueno, upéicharamo ko'ág̃a opyta penendive mbo'ehára, ha'e oikuaaháicha penembo'éta. Ha che pende rupive yakã rekóre. Mba'e mba'éichapa la yakã? Mba'éicha ñahenói otro hendárami yakã? Ha entonces mba'erã ñande jareko yakã? Japeka. Japeka hag̃ua, jajau hag̃ua. Ha upéva rupive ñande jareko yakã. Ha'e ñanemboguarekuéra omoĩ va'ekue voi, ndaha'éi ñande yvypóra omoĩ va'ekue. Che upéva ha'e, ha che aikotevẽva pe ka'aguy tuichamivévare, ajépa. Porque che ahecháma, heta oĩ mitã, aje. Ha imemby va'erãngo hetaiterei oĩ, ita'ýra va'erã, oguereko va'erã mitã. Ha mare tiempo ohomive ko mundo hína, heta oĩ oguereko va'erã mitã, aje. Tajaremápa. Ndéu. Che pindairãpa kuaravéina pekyry. Ñondiaregua jate'ã. Ha papángo, Papa Tenondéngo, péa ojapo yvy, ha upe rire ombohasa Tupãme ojapo va'erã, ojapo hag̃ua, ojapo arroyo, omoĩ yvyra, kapi'imimi omoĩ. Ha upéi katu oñangareko va'erã omoĩ Karai, aje. Ápe Karai oĩ. Ha upéa katu ko'ã mitã ombou va'erãma upéa ko yvýpe. Ha pe upéa ojapopa vove katu ombohasáma Jakairápe ta'e. Nde, upéa katu ápe yvate oñatendéva ko yvýpe, aje, mitãkuéra oikuaa rupi pono ojepasa mba'eve, upéa. Ha pe Ñamandu, upéa katu ko'ẽ ogueru aurora, ikatu hag̃uáicha pyareve jaiko, jahecha entero mba'e kósa, javy'a, ha tory ha vy'ápe jaiko hag̃ua. Ha pono iñypytũ ñandehegui pe, ha ápe ñanderesape, upéva la Ñamandu.